Shé:kon sewakwé:kon, Otsistóhkwa ne iónkiats. Tánon Sapphire ne iónkiats. Tánon òn:wa wenhniserá:te' enkwana'tón:hahse' ne kí:ken karén:na tsi wa'khiá:ton' ne ratiwé:ras entewathró:ri'. So this is a thunder song. It's a clapping song that we wrote. And tóka' íhsehre' enwá:ton' ahskwana'ké:ren'. You can copy us. This is something you can integrate with your child at home, and it's what we're using in our online distance learning this month. Hao' ki'. Are we ready? Ionkwatateweiennentà:'on. Sénha watié:sen tóka' atekhwà:ra ken á:satste'. Tóka' ni' ne tsia'tà:ke enwá:ton' á:satste' ò:ni'. If you don't have the table, you can just use your lap. Satateweiennentà:'on ken? Hao' ki'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, roterà:nonte'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, onkwathón:ta'ne'. Bom, bom, bom. Sénha wentoréhake', hao' ki', hao' ki'. Alright, sénha wentoréhake'. Satateweiennentà:'on ken? Hao' ki'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras. Hao' ki'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, roterà:nonte'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, onkwathón:ta'ne'. Énska sénha wentó:re', hao' ki'. Yeah, enkakwé:ni', enkakwé:ni'. Hao'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, roterà:nonte'. Ratiwé:ras, ratiwé:ras, onkwathón:ta'ne'. Ah, ioiánere'. Wetewakwé:ni'. Ó:nen sewakwé:kon.